देराणी कोनी गई ठा नहीं, दो दिन कांई हुई। कमरे में जो देराणी बी में हुती नहीं है किती। ओ, हूँ तो रसोई में होदूं ने भाई दिन में हुती है। हुती कीकर है? अरे देखो, ये हुती हूँ। इयां तो हुती है, पण क्यूं हुती है? के दिक्कत है तेरे? मेरे तो माथो दुखे घणो, तपत घणी पड़े जो तपत में। तो मेरे खाया माथो करे ही दिन दुड़ू है। ऊभी होन काम कर। मेरे तो माथो दुखे, मैं तो आज काम हुए कोनी, थे ही कर लो काम। हूँ के काम कर लूँ? मन तो 20 साल हुए शादी ने। काम मैं ही तो करियो, दूसरो कण करियो? तो आज भळे कर लो, 20 साल करियो तो। आज काल को कांई कोनी, मन लागोड़ी भूख। ओहो! वो थन के, मने घणी लागोड़ी। तन लागोड़ी तो जान रोटी बना जोगो, हूँ जीमूं तू ही जीम। थे बना दो ने, दो ही जीम लो, मेरे तो दुखे माथो। तेरे को माथो दुखे, न को पेट दुखे, कांई कोनी दुखे। इतना है 12 बजे, ठीक है न? नहीं करना। तू जान रोटी कर, ए टाबर उते नहीं, बाहर निकल। ए भाभी, यो के गुणमुण गुणमुण करे, आपस में लड़ाई की बात है? मैं तो पेट को मन ध्यान है कोन। रोटी करनी बर्तन है, मैं तो करी घणी, करी तो ठोक लेऊं, नहीं करी तो हूँ तो कुरकुरा हूँ पेट भर लूं। ओहो। ये कुरकुरा पेट भर ले, नहीं भर ले कुरकुरा पेट। पेट भर ले। पहले हिरक भाभी, पहले हिरक, पहले हिरक। हमारा है ना, के मैटर है? मैं 20 बर होया है, मैं बनाती ठंडा ही है। हाँ। मैं कदी काम वास्ते तो ना दीनो। हाँ, हाँ। थे नौ में बिरात जद आई थी, स्कूल जाता टिफिन बनाती, रोटियां बनाती, थारे कपड़ा धोन देती। ए, हमें रोटी करनो कहियो, एन बैठ के मेरे माथो दुखे है के। काल आई है जी। अरे लांडो तो वेला तपत घणी है भाभी। करियो घणो ही, हम लेवड़ो जस दो दिन का कारण क्यों? तो मेरो आपको माथो दुखे है ई गर्मी में। जणा ही तो इने कूं। पर भाभी, घर में लड़ाई नहीं करनी हमें। लड़ाई तो नहीं करनी, पर करूं के, काम नहीं करे, लड़ाई ऑटोमेटिक आवे री। आवड़ी है लड़ाई कांई कोनी। अब के भाभी थान के? ये तो माथो दुखे, मियो आज थानी, पर इतना मैं काम करियो ही, करती हां, वो अंडे कोन कियो ना, मेरे माथो दुखे, थोड़ी देर आन हुती मूं। करियो ही घणो है भाभी, तामे थारे माथो के हावड़ होयो हो। रोज ए पंपाल मत करो, काम करो और आओ। तो एमी, थे हुण, रोटी तो हूँ कर देऊं। लाल को मैं हूँ कांई वेला कोनी, बर्तन धोना, सब्जी भाई बनानी है, थांने बनानी पड़ेला। थांने ने, एमी ने। टूटी भाई पूछ रही की टांग, हाथ राखी। तो सब्जी मैं बना लेता, मैं क्या हुआ? अरे ढब भाभी, हाँ, थे रोटी बना दो। बाकी और काम रोटी बना दे। ननद को एक दो देख ली थी। हाँ, देख लो। अरे एक सब्जी बना दे तो क्या होगा भाभी? सब्जी तो आज चटनी बना दे, सब्जी कोन खपे। हाँ, अब चलो बना दी। हाँ, चटनी बना दो। तो बड़े। हाँ, ये लड़ो कल। बाकी रोटी की तो नहीं के रहा। ए तो क्या करूं, रोटी की कोनी। मान बेटा हैंग डला जण मन न्यारा करेगे, रोटी की कोनी। बींदणी मां के तू रोटी कर दे, मेरे माथो दुखे, माथो दुखे तो रोटी करना है, रोटी भावे, आ मान जा कांई ठीक। हूँ काका ने रोटी लावण गयो, काकी तट हूँ डूबी। हाल मां देखो, तने ठोक्यो क्यों? हूँ आगले। अरे भाई, थे मेरे सोरे ने ठोक्यो कीकर? अरे सोरे ने कण ठोक्यो? के, कीकर ठोक्यो बापड़ो, कूकतो आयो सोरो, डट बे। तने ठोक्यो तेरे काकी? हाँ। ए, कूकतो आयो मेरे कने। इने कणी कोन ठोक्यो सोरे, तो काकी रोटी करी तो रोटी कराई, पर सोरे ने कह दियो कोन रोटी करे के? भाई, घणो गरम होने की जरूरत है कोनी। रोटी हुए तो करो, तो बंटो कर दो वाला। हूँ मेरे सोरे, तेरे रोटियों मत को बनानी। आज मैं इन 12-13 बर को करियो है। हाँ, तो थे गरम होण आड़ो काम कांई काम कोन, आ लो परात। अपनी थे कर दो रोटियों। परात ने कांई को। बेटी परात चला दे, या रोटी करनी पड़ी गड़बड़ू जी। ए भाई तने अजी ठा कोनी, ओ तो बापड़ो टाबर है। मेरे नेड़ लब कोई करोड़ो है। जिने ओ यूं करे है। हम तू रोटी कर दे जो ओ ही जीमे न हूँ ही जीमूं, आपां हैंग जीमां। तू तो ही मोटी है, मोटो पेट कर। अरे, थे गरम हुआ, मैं कर दूं के, हमसे रोटी करनी पड़ी। हाँ, जो है, तब तक मुझसे लीन कोनी सीख ली। फट देन पकड़ा दे। हूँ बनाऊँ हाक, तू रोटी बना दे। हाँ, बना दे। हाक तो आ पड़्यो। पण मेरे तो मिर्चों चरजी हाथ रे। जो देखो बार देवर जी के करे, देवर जी ने को जो के थे बना दे। थों को टाबर रे को बार। मन दो थे, मिर्चों बोटो। हाँ, को कोना पड़्या। पकड़ो। तो लो, आ टाबर ले जी। जैसे की बोटी मिर्चों। हाँ। बा रोटी करे, बस बादल लगा सब्जी कौन बनाई? हे भगवान, जिंदगी के टाबर राखना, मिर्चों लाई सरकुड़ी गांव लान राखी है, आप जण हाथों चरजी, मन लान झला दी, निजे सोरो टाबर राख्या, हम कहते हाक थे बोटो। केड़ी जिंदगी है। इस जिंदगी में तो टाबर राखना, हाक बोटना, ये है कौन तो। वाह रायचंद वाह, बड़ा धंधा संभालिया थां तो आज। मोटो धंधा संभालिया आज तो हागीड़ो। हाँ, जोरदार है ने। हाँ, बढ़िया, धंधो बढ़िया, धंधे में खामी कांई है को? हाँ, धंधे में कांई खामी कोनी। बीनणी मिली है हकरी थाने, और जिने हकरी सब्जी जीमनी है, जिने आप ही बोटना पड़े। हाँ, आ तो ठा है, पण तो वो रंधे कोन बे, क्योंकि पानी वाला खड रंधे बेड़ मन भावे को। भावे तो ही ओ धंधो कोन करूँ भाई। ना ओ धंधो तो मन ही पसंद है कोन, मैं मिरसान कोन रहा तू। बड़ा चतुर आदमी है ने। हे मने के ठा कोनी तू इतनी बहाना बनावे है। ना, ना। अरे, अरे, दोनों भाभी ने अच्छी तरीके से जाणूं मेरा भाई। ना, ना। हावण में आई हूँ। अजी थारे छाती माथे धरणो दियो बैठी हूँ, जाणूं हैंगों ने। तो हदे सब्जी मैं बढ़िया बनोड़ी है। हाँ? हैं? अबे? हूँ बनाऊँ तने ठा है। हूँ तेरा लाख हूँ बना अलग जिमा। अच्छा। तो मैं तो कासी टाल दूँ अलग। ओ भगवान, मत फेंक दूं हमें। तो भाभी के बा मोटूड़ा? तेरे भाभी मोटूड़ी माथे बन रमावे। अच्छा। पण भाई, हमें भाभियों काम खातर लड़े ऊभी पड़ी। बाने की हमजाओ कोन तो? मैं तो कोन देखी लड़ती, कितने लड़े? बता दो तो लड़ती है। और आ तो हेमी बीच में बैठी है, जमाउड़ी राखे बाने। मैं तो कोन देखी, हूं तो हदे देखूं दोई ना के प्रेम है, तो कईं है कोन। बोंडो घणो है आगे प्रेम, फूटे फूटे। फूटे तो कोनी, लेकिन है प्रेम, मन लग गयो, दो बातों करे, ताड़ी ठोके हम। हमें ताड़ी ठोकड़ी है। मिरचों में बबी तो फटाफट हाग बणा दे। अर नीनण बा ने इनकी बबी घोचो करना हारू करती है हमार। हां, सही बात है। एड़ो लेवगड़ो करियो है, पूछो ही मती। हाग बांटे अर सोरे ने राखणो पड़े। अरे बबी, ओ के बणायो? के करूं भाई, ओ थारे करे नी भतीजो। अरे भतीजो तो कोन रे, पण थे ही कठे हो। मैं ए केणो तो बैठो के तू जा परमियो देवर ने, के जा'न हाग बणाई दे, सोरो रे को तो राखो सोरे। हां। अरे। ये मां हुआ। एक तो म्हे बबी माने कोनी, एक तो बराबरी करनी। और ऊपर वां की थे कम कोनी है। रोटी हूं करूं हागी, प्रेम मम्मी हाग देवर को रंदावे। तेन आ तो एक सोरो लेन बैठा है, माधव पापा हाग थाकड़ो रंदावे, रोटी हूं करूं, जणा प्रेम मम्मी करे के, एक सोरो लेन बैजी के हूं घड़ी सोरो राखूं, घड़ी कईं करूं, घड़ी मेरे माथो दूखे, कईं नी करे। आ तो दोयों न्यारा हो, तुरंत उण घड़ी कईं नी काम करे। न्यारियों के काढ़ी, हो जो कर लो नी, हो जो पड़े म्हारे काम होया करे करो। तो घरों को हैंग काम, घर को तो हूं करूं, आ तो हे करो, जण अब हैंग काम तो आप करो, जण एम करते न्यारा ही हो ज्यो, बेती करनो, नी करनो, आपको करन ठोको। कर करन ठोको, कुण मना करे, धन घणो लाउड़ो पड़्यो के आगपाछ करो, करो कासड़ा करो। जे मेरी माने ही कोनी हो। घणी मानो, माना क्यों कोन तेरी? तो मानो तो आ रोटी मैं कर दी नी, बार ठोक लो, थाली बबी ने को, मैं तो हूं तो हमें हमार घड़ी हो न्यारी, यकी हमें कईं नी काम करे, हैंग दिन बैठा रहे, हूता रहे। न्यारी होन पछे के करे? भावे ठोक ले, नी भावे तो हू जा। भाभी, नियत को, हूं तो घर देखा रियो, नियत बता। ठीक है, ठोबड़ा अलग न क्या फिरी। अरे, भेळा पड़े ढोंड़े खड़बड़े। हमें हो ज्यो न्यारा, नी तो बाई रिया कोन भेळा। भाभी। हां? आपणे भेळो रेणो कोन, म्हारे होवणो न्यारो। तो भाई, हूं आप ही रोज किचकिच सूं तंग होड़ी हूं। जाओ आपां आपणे बरतन बेंच लो न हुआ, दूध के करो? तो मोटू भाई ने कह तो बेंट दे बरतन है। आपणे घर में चार बगुला है, दो थे ले रा, दो मने दो। हां, तो बेंटवाड़ थोरो घणो ही है। तो बेंटवाड़ लारे हो जुगा पर राखो, एंड में पछे ही, मतलब के इन्हें दो चार जणा ला'न कराओ। लारे है कईं कोन, एक दो मांचा है, एक मांचो थे लो और एक म्हे लो और। हुआ। लार गेणा आप तो ही करायो कोन एक दूसरी के। न गेणा न के करनी, 1000 के भाव है। ना कोई मतलब कोन, रात को टाप ठोक ले। गोट कंठी है के, एक मिनट तोड़ दूं बिंदी काट। हमने भेळो रेणो ही कोन, आपां हमने अलग ही हो। हां, तो अलग भला हो। हां, तो पता था नी इनके भाभी घर लेने से तो भाई। हां, सही बात है। भाभी खुदड़ा। की बात है भाभी? हेमी, म्हारे होणो न्यारो। ला, थोड़ी थोड़ी चीज म्हारे होणो न्यारो। आं के 5 मिनट होया कोनी, म्हारे होणो न्यारो, आ की बात है? नी तो थारे ननके भाई भेळा रे, नी मेरे रेणो। मने म्हारा दोनों ने करो न्यारा। ननके भाई के अलग। के ठके मेरे न्यारो होणो, न्यारो होणो तो अब के मन को हूतोड़ी न कमा'न दे। हूं ही मेरे कमा'न ठोकूं न बे आप कमा'न ठोकी। यार, होयो कोई न्याल है? बहुत बण रया है, बे के न्यारो हो तो आपणे आड़ बिलकी न राखणा, जबरदस्ती के नी राखणा। है, एक के हाथ होवे नी। तो न्यारा न्यारा होयो फायदो की? फायदो लागे है बन, थारे भाई ने भुरजाई। लड़े आं ने, आज तो भाई घरे कोनी। जण आई तो हूं कोन? हूं रोटी करने जीमूं घणी तो दूं, के करूं? होशियार गलड़ा होते हैं। तो के करूं, बंग सोरो राखूं हेमी। सोरे आज टाबर राखणो आंजो कोई। के रोटी तो बैठा ही ना हो। तने हमें थारे न्यारो होणो है। तो न्यारो होणो है, बाने ठा पड़ेई, सोरे ने आंजो घणो राखूं। हां। अब लड़ाई मत करो, जमन रो, ताने क्या कहन कांई हुई, तो एक ही बात नी होणा, है ना? हमें कड़ूड़ी खपटूड़ी हैंग भेळी पड़ी है, जेड़े बराल बराल जम ज्यो, अर आगे ही आलर दे। मेरे तो जमना ताबे आओ कोनी, थारे ननके भाई भुरजाई रे भेळा तो बां सूं बात कर लो, मने ठा कोन। अरे हसन, तेरे के विचार है भाई? आपों न्यारा। तो भाभी के, कोई न्यारा हो ज्या तो भाभी काम भाभी करे, नीतिया वाळी भाभी काम करे। दोई लड़े आपस में, जे न्यारा ही भला। के मतलब भेळे? हूं तो दोनों की किचकिच हूं हीज गयो। थे जोड़ा में मलींदा करन ठोक लेवो। हां। न्यारो होणे में कोई फायदो कोनी है। हां। भेळा बैठा हो, जड़ो बैठा हो। ना ना, भेळा हम कोन रों, भाभी कह दी के न्यारा हो ज्या तो म्हे हमें न्यारा ही रहे। अच्छा, न्यारा होयों के फायदो? फायदो ठीक है। हां। आप सामान ला'न ठोकी। वो तो है, निनोण हैंगी है ना। आधो भाभी करे, ननीक्या, आधो मोटूड़ा भाभी करे। हैंग काम बंटन आवे रो। और भेळो जेड़ो भलो कईं कोनी। 20,000 थे लाओ, 20,000 मोटूड़ा भाई ला, 40,000 रुपया घरे आवे। इन्हें 20,000 दे लेणा हो, बी में घर रो खरचो, जेड़ो कोई नेता पेता, जेड़ो कोई बहन हाणी, अलग-अलग हो जाए कन, अलग-अलग देणा हो, खरचो तो डबल। थे जाणो म्हे धन भेळो कर लेवां, आंजो काम है। वो हेमी, मने ठा है, एक हाथ आंजो धुपे, दो हाथ भेळा होरा धुपे। ए माने कोन लुगाई, बोल। लुगाई आर बात में पड़ ज्यो। लुगाई रो केणो कियो बां को आज तो घर कोन रियो है। बात तो सही बात है। तेरी माने तो मना, बहुत माने कोनी। ठीक है, वैसे माने तो है कोनी। और चपोट में भरे तू हे ने इनकी बबी ने। पण हूं बन कोशिश करूं। थे मना जियो, मना। ठीक है।